Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ uddissa abhihaṭānaṃ catunnaṃ paccayānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānaṃ asītiyā anubyañjanānaṃ byāmappabhādirasmīnañca na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ sabbaññutañāṇassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbe te rogabhayantarāya upaddavā dussupinā avamaṅgalā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. မိူဝ်ႈၼႆႉ ၼႂ်းႁိူၼ်း ၸဝ်ႈလူႇတၵႃႇ ၸဝ်ႈမိူင်းၶွမ်ၶဝ် ႁဵတ်းမိူင်းၶိူင်ႈၶဝ် ႁဵတ်းၶွင်လူႇတႃႇၼ ႁဵတ်းမင်ႇၵလႃႇတၢင်းၼီၼႆသေ ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇႁဝ်းမႆႈ ၽိတ်ႈဢဝ်မႃး ပၢင်းဢဝ် တေႃႇလူႇတၢၼ်းဝၢင်းတၢၼ်း ၶၢမ်ႇသိၼ်ၶၢမ်ႇထမ်း ငႆးၵေႃႈၼႆ ၸမ်ႁဝ်းၶိင်းထွမ်ႇတြႃးၼႆႉမႆႈ ပွင်ႇလူၺ်ႈၵုင်ႇၽြႃးတြႃးသင်ႇၶႃႇ ၼႂ်းရတၼသုၵ်ႈ ၶိင်းသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၵူၼ်းမိူင်းဝေႇသႃႇလီႇၶဝ် ႁႂ်ႈၶျၢမ်းသႃႇၵျီးပွႃးၵွတ်ႇၼႆသေ ဢၼ်ႇတရႄႇၽေးမူဝ်း ႁႂ်ႈၵႆႁႂ်ႈၵင်ႈၵွတ်ႇၼႆသေ ႁေႃး ႁႂ်ႈလွတ်ႈ ႁႂ်ႈဢမိူဝ်ႈႁဝ်းငႆးထွမ်ႇဢဝ်ငိၼ်းဢဝ် ႁဝ်းပေႃးၽြႃးၸဝ်ႈ ၶျၢမ်းသႃႇၵျီးပွႃးၼႆသေ ႁၢင်ၽႃႁၢင်မႃး ႁၼ်ၼႆႈႁပ်ႉဢဝ် ၼီၼီသေ ႁၼ်ၼႆႈထွမ်ႇဢဝ်။ Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. ၵႃႇထႃႇပွၵ်ႈပႃႇလိၼႆႉမႆႈ ၵေႃႈၼႆဝႃႈၼႆၵေႃႈ vanappagumbe yathā phussitagge ဢၶိင်ႇမိူဝ်ႈ မိူဝ်ႈၼိူတ်ႇ မိူဝ်ႈႁၼ် ဢၶိင်ႇငႆး ဢၶိင်ႇမိူဝ်ႈၼိူတ်ႇၼႆႉၶဝ်ႈမႆႈ ၼိူၼ် ၼိူၼ် သီႇၼိူၼ်ၼႆႉမႆႈ သွင်ၵူဝ်ၼိူၼ် ပထမၵူဝ်ၼိူၼ် မိူဝ်ႈၼိူတ်ႇၼႆႉၶဝ်ႈ ဢၶိင်ႇသင်ႇၵျႅၼ်ႇဝႆႉ ဢၶိင်ႇမိူဝ်ႈၶဝ်ႈမႆႈသေၼႆ သွင်ၵူဝ်မူဝ်ႇမႃး မူဝ်ႇမႃးႁဝ်းတီႈ ထိုဝ်ၶိုၼ်ႈၼႃႇၶဝ် ထိူၼ်ႇၼႃႇၶဝ် ၶိူဝ်းလႄႈၶဝ် ဢၶိင်ႇမိူဝ်ႈၼိူတ်ႇၼႆႉၶဝ်ႈ ၵႃႈတူၼ်ႈမႆႉတူၼ်ႈႁူင်းသေၼႆ မႆႉၽႆႇတင်းၼမ် ဢၶိင်ႇငႆးၵေႃႈၶဝ် လူၵ်ႉလႅင်းပႆၼႃႇၼိုင်ႈၵေႃႈ မႆႈၵေႃႈတေသဝ်း တီႈႁူမ်ႈၼီ ၵႃႈႁူမ်ႈဢမ်ႇသေၼႆ ႁၢင်ပိူၼ်ႈႁၢင်မၼ်းၼႃႇ မႆႈၵေႃႈႁူမ်ႈယၢင်းၵေႃႈၶဝ် တီႈမႃးၵေႃႈ ၵတ်းၼမ်ယဵၼ်ၼမ်ၼႆသေ သွၼ်ႈသဝ်းသေၼႆ ၼင်ႇဢမိူဝ်ႈၼၼ်ႉၵၼ်ၼမ် ၶိင်းသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပူဝ်ႇမႃးပွင်ႇမႃးၼႆႉ သင်ႇသႃႇရတုၵ်ႉၶၼႆႉမႆႈ တီႈႁူမ်ႈဢမ်ႇမႃးလိူင်ႇႁဝ်း ႁူပ်ႉၵၢင်ငေးၵၼ်ၼမ် တီႈႁူမ်ႈဢမ်ႇ တီႈသွၼ်ႈတီႈသဝ်း သတ်ႉတဝႃႇတင်းလူင်တင်းမိူင်း တီႈပိုင်ႈတီႈဢိင်ဢမ်ႇမႃးလိူင်ႇၼႆၵၼ်ၼမ် ဢမႃးမႆႈဝႃႈ gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ upamā မိူၼ်ၵၼ်ၼမ် dhammavaraṃ adesayi ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပူဝ်ႇမႃးပွင်ႇမႃး ႁူမ်ႈဢမ်ႇမႃးလိူင်ႇ ႁဝ်းမႆႈႁႂ်ႈမႃးၼႆဝႃႈၼႆ ၵေႃႈၼႆၼႆၵေႃႈ dhammavaraṃ adesayi. ထမ်ႇမၶၼ်ႇထႃႇ 84000 သုတ်ႈ ပိတၵသၢမ်ပုင် ဢမႃးသေၼႆ dhammavaraṃ adesayi ႁဝ်းမႆႈႁေႃးမႃးၶႆႈမႃးသေ ႁၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၽြႃးၸဝ်ႈ လွင်ႈတြႃးၼႆႉ ၶဝ်ႈၼႂ်းႁူၼႂ်းတွင်ႉၼႆႉ ႁဝ်းၼႆႈၵတ်းယဵၼ်ၶျၢမ်းသႃႇၵၼ်ၼမ်ၼႆဝႃႈ ႁူမ်ႈၼႆႉ ၼႆႉၵႃႈၼႆႉ တြႃးၼႆႉသေၼႆ ႁဝ်းမႆႈႁႂ်ႈမႃး တူၼ်ႈမႆႉလူင် တူၼ်ႈႁူင်းလူင် ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၽြႃးၸဝ်ႈသေၼႆ လွၵ်ႈဢမႃးသေ ႁူမ်ႈဢမ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းမႆႈႁႂ်ႈမႃးၼႆဝႃႈၼႆ တြႃးၼႆႉသေ ႁဝ်းမႆႈႁႂ်ႈမႃး ႁႂ်ႈမႃးၼႆဝႃႈၼႆ ၶိင်းသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လႃႇၽသၵ်ႉၵႃႇရ ၵသင်ငႆးၶႂ်ႈၼႆႈသေ ႁဝ်းမႆႈႁႂ်ႈမႃးမၸႂ်ႈသေၼႆ ၵၢပ်ႈသွၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းပိူၼ်ႈမႆႈသွၼ် ၵေႃႈသွၼ်လိၵ်ႈ ၵေႃႈသွၼ်လၢႆးၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းႁဵတ်းတီႈၸႃႉၼႆၵေႃႈ တူၺ်းမႃး တူၺ်းမႃးၼႆႉ ၶလႂ်ၼႆႈတေၼႆႈမၼႆႈ ၶႂ်ႈၼႆႈၼေႃး တေၶဝ်ႈၸႂ်ၼႃႇ ၵမ်ႈၽွင်ႈႁဝ်း ၶႂ်ႈၼႆႈငိုၼ်းၶမ်းၼႆႈတေၼႆႈၼႆဝႃႈလႄႈ ၵေႃႈသွၼ်ၵေႃႈသင်ႇယဝ်ႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ငႆးမၸႂ်ႈသေၼႆ မၼ်းၸဝ်ႈပဵၼ်ၽြႃးသေ တြႃးတွင်းၼႆဝႃႈလႄႈ ၵသင်ၵေႃႈ ဢၼ်ၶႂ်ႈၼႆႈမယင်းသေ ပိူၼ်ႈၶႂ်ႈမတ်ႉ ၶႂ်ႈမတ်ႉ ၶႂ်ႈယုမ်ႇၵွတ်ႇ ပူႇၸေႃႇလူႇသေၵွတ်ႇၼႆသေ ၸႂ်မႃးၵသင်ၵေႃႈမဝႆႉ ၸဝ်ႈလေႃးၽၼႆႉၼႃႇ ဢမႃးမႆႈဝႃႈ လႃႇၽသၵ်ႉၵႃႇရ ဢမႃးၵသင်ၵေႃႈမဝႆႉသေ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဢဵၼ်ႁူသၼႃး ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႁႃႇၵရုၼႃႇၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်ႇၶႃႇရ သင်ႇသႃႇရတုၵ်ႉၶၼႆႉမႆႈ ႁဝ်းၼႆႉ jāti jarā byādhi maraṇa လွင်ႈတုၵ်ႉၶၼႆႉၼမ်သေ မၼ်းၸဝ်ႈဢမႃးမႆႈၼူသေ ႁၼ်ယၢပ်ႇႁၼ်ယၢၵ်ႈ ဢမႃးမႆႈၶႂ်ႈႁႂ်ႈပူၼ်ႉၶႂ်ႈလွတ်ႈသေ မၼ်းၸဝ်ႈႁေႃးမႃးၶႆႈမႃး ဢမႃးမႆႈဝႃႈ တထူပမံ ဓမ္မဝရံ အဒေသယိ၊ နိဗ္ဗာနဂါမိံ ပရမံ ဟိတာယ။ လွင်ႈထမ်ႇမတြႃးၼႆႉၵေႃႈလႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈတထဵင်ႈမိူဝ်းႁွင်ႈပၢၼ်ႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ၊ မိူဝ်းႁွင်ႈပၢၼ်ႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉထဵင်ႈသေ ႁႂ်ႈလႆႈတၶႅမ်ႇသႃႇ။ နိဗ္ဗာနဂါမိံ ပရမံ ဟိတာယ၊ ၵႃႈၼႃႈမိူဝ်းႁွင်ႈပၢၼ်ႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇထဵင်ႈၼႆႉၵေႃႈလႃႈ လွင်ႈႁိူၼ်းလွင်ႈယေးၼႃႇ လွင်ႈမေးလွင်ႈလုၵ်ႈလွင်ႈလၢၼ် ပွင်ႁိူၼ်းပွင်ယေးလႄႈ ပွင်မၢၼ်ႈပွင်မၼႃႇလႄႈ ႁႂ်ႈလႆႈတၶႅမ်ႇသႃႇ ဢမ်ႇၵေႃႈလႃႈ ႁူဝ်ႉသီၶႆႇသီဝႆႉ။ ၵႃႈၼႂ်းမႃးမႂ်ႇ ပူင်လူင်ႁဝ်း ႁဝ်းပေႃးႁဝ်းတူဝ်ၶႃႈၼႆႉ မုတ်ႉသလွတ်ႇၼႆႉ လွင်ႈၵႃႈတၢင်းၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ဢမ်ႇၵေႃႈလႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းမႂ်ႇ ႁူဝ်ႉသီၶႆႇသီဝႆႉ။ ၼႂ်းတူၼ်ႈႁူင်ႈလူင် တူၼ်ႈမႆႉလူင်ၼႆႉ ႁဝ်းမႂ်ႇ ႁူမ်ႈႁႂ်ႈၼႆႉ၊ မၼ်းၸဝ်ႈ တူၼ်ႈမႆႉၼႆႉ ၵႃႈသင်ႁဝ်းမႂ်ႇ ၶၼ်ၼႂ်းပေႃႇၼႆႉ မႅင်ႇသေၼႃႇ၊ ၼင်ႇမႂ်ႇၼင်ႇၵၼ် ၶိင်းသႅၼ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လုၵ်ႈႁဝ်း လုၵ်ႈသႃႇဝၵသင်ႇၶႃႇၼႃႇ လုၵ်ႈတပီႇ ဢုပႃႇသၵႃႇၼႃႇ ႁဝ်းဢုပႃႇသၵႃႇ ဢုပႃႇသိၵႃႇ ၼွင်ႉၼွင်ႉတပီႇလႄႈ ႁဝ်းမႂ်ႇ ၵႃႈသင်ႁႂ်ႈၶၼ်ၼႂ်းသေ ၵႃႈသင်ၵေႃႈမႅင်ႇသေ မၼ်းၸဝ်ႈ လုၵ်ႉတၢင်းဢိၼ်ႇၼုသၼႃႇသေ ႁူဝ်ႉႁႂ်ႈမႃးၼမ်။ ဣဒမ္ပိ ဗုဒ္ဓေ ရတနံ ပဏီတံ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၵုင်ႇၵျေးၸူး ၶိင်းသႅၼ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မျၢတ်ႈလူင်ယႂ်ႇလူင်ၼမ်။ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ငၢႆႈသေ ယေႃးယွင်ႈ မုၼ်ၶိင်းသႅၼ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသေ ၶၢမ်ႈဢၼ်ငၢႆႈဝၢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈ ၶၢမ်ႈမၢၼ်ႈ ၶၢမ်ႈသဵတ်ႈၸႃႇၼမ်။ ငၢႆႈသေ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ ၶၢမ်ႈဝၸီႇသၸ်ႉၸႃႇၼႆႉဝႃႈၼႆႉ ၶၢမ်ႈမၢၼ်ႈၼႆႉ ၶႆႇသေ လဝ်ႈသေ မုၼ်ၽုင်ႇ ၶၢမ်ႈဝၸီႇသၸ်ႉၸႃႇၼႆႉၵေႃႈၼႆႉ သူၸဝ်ႈတင်းလူင် တမႃးၶႅမ်ႇသႃႇ ၸီႇပၢင်ႇၵၼ်ၵႃႈတႃႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ သွၼ်ႁႂ်ႈသေၼႃႇ ႁႂ်ႈလႆႈၵႆႉပိုၼ်ႉမႂ်ႇ မဵတ်ႉတႃႇဝႃႈႁႂ်ႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လွင်ႈၵုင်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ။ ယံ ဗုဒ္ဓသေဋ္ဌော ပရိဝဏ္ဏယီ သုစိံ၊ သမာဓိမာနန္တရိကညမာဟု။ သမာဓိနာ တေန သမော န ဝိဇ္ဇတိ။ ဣဒမ္ပိ ဓမ္မေ ရတနံ ပဏီတံ၊ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ယွင်ႈၵုင်ႇထမ်ႇမတြႃး။ ယံ ဗုဒ္ဓသေဋ္ဌော ပရိဝဏ္ဏယီ သုစိံ။ တြႃးမႂ်ႇၵေႃႈ ႁဝ်းဝႃႈတွင်းၼႆႉ တြႃးၵႃႈၼႆႉ ငၢႆးဝႃႈၼႆႉ ဓမ္မက္ခန္ဓာ 84000 ၶႅမ်ႉ ႁူဝ်မႃးၶႆႈမႃး ဢမႂ်ႇၵေႃႈ တြႃးလိူင်ႈသေၼႆႉ ပရိယတ္တိဓမ္မ ၼႆႉဝႃႈယဝ်ႉဝႄႈ။ ငၢႆး ၶိင်းသႅၼ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၽြႃးၸဝ်ႈတြႃး ငၢႆးယေႃးယွင်ႈၼႆႉ ပွင်ႇလူၺ်ႈတြႃး မႃႇတြႃး ၽူဝ်းတြႃးၼႆႉ မႂ်ႇသေဝႃႈ ဢမႂ်ႇမႂ်ႇၵေႃႈ တြႃးၼႆႉဝႃႈ ႁဝ်းဝႃႈ။ ယံ ဗုဒ္ဓသေဋ္ဌော ပရိဝဏ္ဏယီ သုစိံ။ သုစိ ၼႆႉၵေႃႈၼႃႇ ဢၼ်သေႃးၽႃးၼႆႉ မႂ်ႇဝႃႈ၊ သုစိ ၼႃႇ ဢၼ်သေႃးၽႃးၼႆႉဝႃႈၼႆႉ။ တြႃးၼႆႉ သႂ်ႇၼႂ်းသေႃးၽႃးၼႆႉ၊ တြႃးၼႆႉဝႃႈၼႆႉၵေႃႈ ဢလႂ်ၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈ မႃႇတြႃးၼႆႉ သႂ်ႇၼႂ်းသေႃးၽႃး ဢိၵ်ႇၵႃႈၼႆႉ။ ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်း မႃႇတြႃးၼႆႉ ၼႆႉမႃးၵေႃႈ ၵိလေႇသႃႇ တၼ်ႇႁႃႇၼႆႉၶဝ် လွႆးလွႆး တတ်းၵႃႈ တတ်းၵႃႈ တတ်းၵႃႈသေ လွင်ႈၵိလေႇသႃႇလႄႈ မူတ်းၵႃႈၼႆႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႃႇ သေႃးၽႃးၼမ်ၼႆႉ။ သမာဓိမာနန္တရိကညမာဟု ၼႆႉၵေႃႈ မႃႇတြႃးသီႇၽၼ်းၼႆႉ၊ သေႃးတႃႇပတ်ႉတိမႃႇ သၵတႃႇၵႃႇမိမႃႇ ဢၼႃႇၵႃႇမိမႃႇ ဢရႁတ်ႉတမႃႇၼႆႉသေ မႃႇတြႃးသီႇၽၼ်းၼႆႉ ၼႆႉမႃးၵေႃႈ သမာဓိၼႆႉ သမာဓိမၼ်းၼႆႉ ဢမ်ႇလူင်းသေၼႆႉ သမာဓိမၼ်းၼႆႉ ၶိုင်ႈလူင်းၵိုင်ႈလူင်း မၽီမပျဲႉသေၼႆႉ ပၢၼ်ၼိုင်ႈၼႆႉယေႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉလႃႈ ၶိုင်ႈယဝ်ႉသေၼႆႉ သေႃးတႃႇပတ်ႉတိမႃႇၼႆႉယေႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ တင်းမၼ်း သမာဓိၼႆႉ ဢၼ်ၸပ်းၵၼ်သေၼႆႉ ဢမႂ်ႇၵေႃႈ တႃႇႁၢႆပေႃႇ မႅင်းသေၼႆႉ ငၢႆးသေ လွႆးလွႆး ႁၢၼ်လိူင်ႈ ႁၢၼ်လိူင်ႈ ၶၼ်ၵႃႈၶၼ်ၵႃႈ ဢရႁတ်ႉတမႃႇၼႆႉယေႃႈ ၼႆႉၵေႃႈလႃႈ ဢၼ်တၽီး တုတု တမ်ႇပေႃႇၼႆႉဝႃႈၼႆႉ မႅင်းသေၼႆႉ ငၢႆးၵေႃႈ ၸူးၵႃႈပႆႇၼႆႉ မႃႇတြႃး ၽူဝ်းတြႃးၼႆႉၵေႃႈ ၽႂ်ၵေႃႈလႃႈ တူၵ်းပေႃႇ ၶၼ်ပေႃႇ တူၵ်းပေႃႇ ၶၼ်ပေႃႇ။ ဢမႂ်ႇၵေႃႈ ငၢႆးသေ ႁဝ်း ပုထုၸၼ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈၼႆႉ ၵိလေႇသႃႇ ဢၼ်ပႆႇမူတ်း ႁဝ်းၵေႃႈ မႃးလႄႈၵေႃႈ ၶၼ်ပေႃႇ လူင်းပေႃႇ ယင်းသေၼႆႉ ႁဝ်းမႂ်ႇ။ သမာဓိမာနန္တရိကညမာဟု၊ သမာဓိမႃႇတြႃးၼႆႉ ၼႆႉယေႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်း သမာဓိၽူဝ်းတြႃးၼႆႉၵေႃႈလႃႈ တၼ်ႇၵႃႇလႃႉ ဢၵျိုဝ်းႁႂ်ႈသေၼႆႉ ငၢႆးမႃႇၼႆႉ ငၢႆးၽူဝ်းၼႆႉၼႆႉ သႅၵ်ႉၵႅၼ်ႇၼႆႉ မႁိုင်သေၼႆႉ ငၢႆးႁဝ်းႁူတႃမူၼ်ႈ ငၢႆးလႃႈႁၼ် ၼင်ႇမႂ်ႇၼင်ႇၵၼ်သေၼႆႉ ငၢႆးမႃႇၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈလႃႈ ငၢႆးၽူဝ်းၼႆႉၼႆႉ။ မႃႇတြႃးၼႆႉမႂ်ႇ ၽႂ်ၵေႃႈ ဢူးႁိုင်သူႇၼႆႉ မႅင်းသေၼႆႉ မႃႇတြႃးၼႆႉ ၼႆႉယေႃႈ ၼႆႉၵေႃႈလႃႈ ၽူဝ်းၼႆႉလႃႈ ဝႃႈလၢႆးၵႃႈ ဢေႃးတူဝ်ႇမႅတ်ႉတိၵ်ႉသေၼႆႉမႃး။ ဢမႂ်ႇမႂ်ႇဝႃႈ သမာဓိမာနန္တရိကညမာဟု။ ႁဝ်းၼႆႉ ၵုင်ႇၽြႃးမႂ်ႇ ႁဝ်းဝႃႈ အကာလိကော ၼႆႉ ႁဝ်းမွၼ်းၼႃႇ။ သွာက္ခာတော ဘဂဝတာ ဓမ္မော သန္ဒိဋ္ဌိကော အကာလိကော ၼႆႉ။ အကာလိကော ၼႆႉ ကာလ ဢၶိင်ႇၶႃႈမႅင်းၼမ်ၼႆႉဝႃႈ။ ဢမႂ်ႇမႂ်ႇသေၼႆႉဝႃႈ မႃႇၼႆႉ ၼႆႉယေႃႈၼႆႉ ၽူဝ်းၼႆႉ ဝိပႃႇမႃးၼႆႉ ၵႃႈလင်မႂ်ႇၶၼႃႇယူႇၼႆႉ ဢၼ်တေႃႇထႃႈသူႇမႅင်းသေၼႆႉ ငၢႆးမႃႇၼႆႉၵေႃႈလႃႈ ဢေႃးတူဝ်ႇမႅတ်ႉတိၵ်ႉလႃႈ ၽူဝ်းၼႆႉလၢႆးၵႃႈသေၼႆႉ ၽူဝ်းတြႃးၼႆႉ။ ဢမႂ်ႇမႂ်ႇဝႃႈ အကာလိကော ဢၶိင်ႇ ဢၼ်ၽႃႇသူႇ ဝူင်ႈၵၢင်မႂ်ႇ ဢၼ်တေႃႇသဝ်းသူႇ ထႃႈသူႇ မႅင်းၼႆႉဝႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵူၼ်းသေႃးတႃႇပၼ်ႇၼမ်ၼႆႉဝႃႈၵေႃႈ ၵူၼ်းဢၼ်ပေႃးၼႆႉ ၽူဝ်းတြႃးၼႆႉ မႂ်ႇၼႆႉသေ ႁဝ်းၸိုဝ်ႈပဵၼ် ဢၼ်မႃႇယဝ်ႉ မၼ်းၼႆႉ ၼႆႉယဝ်ႉသေၼႆႉ ၶၢင်ႈၵဝ်ႇမႃးပေႃႇၼႆႉ မႅင်း။ ၸိၼ်ႇတၵီးမႂ်ႇ ပၢၼ်ၼိုင်ႈၼႆႉသေၼႆႉ ၶမ်းၼိုင်ႈမႂ်ႇ မႃႇတြႃးၼႆႉ တႄႉသေ လၢႆးၽူဝ်းၵႃႈယဝ်ႉသေၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈ မႃႇတြႃးၼႆႉ ၶၢင်ႈၵဝ်ႇ ၸႂ်မႂ်ႇ ၶဝ်ႈဢွၵ်ႇပေႃႇ ဢိၵ်ႇၼႆႉ မႅင်းသေၼႆႉ ၶၼႃႇၵေႃႈလႃႈ မၼ်းၼႆႉယဝ်ႉသေၼႆႉ ပၢၼ်ၼိုင်ႈၼႆႉ ပွၵ်ႈၼိုင်ႈၼႆႉ မႃးသေ မၼ်း ႁဝ်းမႂ်ႇ ၽူဝ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈၽူဝ်းၼႆႉ ၽလၼႆႉသေၼႆႉ ၽလၼႆႉ ၸႂ်ႈႁဝ်းဝႃႈ ၽူဝ်းၼႆႉ ၽလ မႃႇတြႃးၼႆႉသေၼႆႉ ၽူဝ်းၼႆႉဝႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ၽလသမႃႇပတ်ႉၼႆႉ ယင်းၼႆႉ မၵ်ႉၵသမႃႇပတ်ႉၼႆႉ မႅင်းသေၼႆႉ ၽႂ်ၵေႃႈ မႃႇတြႃးၼႆႉ ၼႆႉယေႃႈၼႆႉ ဢႃႇလႃႇသႃႇ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ ႁူႉသေ ၶဝ်ႈဢွၵ်ႇၼႆႉဝႃႈၵေႃႈ ဢဝ်မုၼ်ၽူဝ်းၼႆႉ ဢဝ်မုၼ်ၽလသမႃႇပတ်ႉၼႆႉ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇမႂ်ႇဢဝ်၊ ဢဝ်မုၼ်မႃႇ ၼႆႉ မႅင်းသေ မၼ်းပၢၼ်ၼိုင်ႈၼႆႉ ပွၵ်ႈၼိုင်ႈၼႆႉ မႃးသေ လၢႆးၵႃႈသေ ၸိူဝ်းၼႆႉ ငၢႆးသေၼႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လွင်ႈဢၽိထမ်ႇမႃႇၼႆႉသေၼႆႉ။ သမာဓိမာနန္တရိကညမာဟု၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႃႇ မႃႇတြႃးၼႆႉ ႁႅင်းလူင်ၼမ်လႄႈ သမာဓိမၼ်းၼႆႉ ၽူဝ်းမႂ်ႇ တၼ်ႇၵႃႇလႃႉ ႁႂ်ႈပဵၼ်ၼမ်။ ၼႆႉၵေႃႈ ၽူဝ်းမႂ်ႇ ဢူးၼႆႉၵေႃႈလႃႈ ႁိုင်သေလႃႈ မႃးလႄႈၵေႃႈလႃႈ เขา สมาบัติ สิ มัน อาลา สิ นิพพาน เอา เป็น สิเน พระ เก ใน มา เน. Samādhinā tena samo na vijjati. นั่ง สมาธิ มา ตรา เน เขา เหมือนกัน, สมาธิ ต่างอัน เน เขา กะสัง ก็ อัน เคิง กัน อัน อัม ซา เมียง ยอ. สมาธิ หลก หลก ฌาน สมาธิ ก็ ยัง สิเน กัน เนาะ. ศาสนา พระเป็นเจ้า เฮา ไม เจ้า ยาซี แล้ว เขา ต่าง เจ้า สาธุ แล้ว เขา ก็ ละ เกี้ยง ตรา สิ เขา พระเจ้า ละ หมัด อัน นั่ง กรรมฐาน, เขา พระเจ้า สมาทาน เน ออง สิ เขา ก็ ละ สมาธิ ยัง สิเน. ตุ ตือ ปู กา เลิง หัน เป็น แต่ เนาะ. สมาธิ อะมา เฮา เก กะปัน มา สมาธิ นั้น มา มา สิเน ไฮ กัน เน. สมาธิ อะมา เฮา อะมา เลา เขา ตุ บ่ เป็น สิเน, กิเลสา เน เฮา ออก บ่ เน อะเมอ ไม ว่า กะปัน มา สมาธิ นั้น. Samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ. ธรรมะ ตรา นี่ ว่า เน มา ตรา เน ไม เส ว่า สุ ไง, มา สมาธิ เน ไม เส ว่า สุ. นั่ง สมาธิ อัน เน ก็ ratanaṃ paṇītaṃ, รัตนา นำ, ตรา รัตนา อัน เมียด ลง อัน ถอด ลง นำ. Etena saccena suvatthi hotu. ก็เบอ ไง ว่า คำ วจี สัจจะ ก็เบอ ไง ว่า คำ มัน เน สิ สูเจ้า ตังลง ตังมึง ก็ เข้มซา ที่ บาง กัน ก็ ตา เน สิ พระเป็นเจ้า เมตตา ว่า เหอ เนอ. มา ไม คาง เอา กง สังฆา ว่า เลิง ยัง. อะเมอ ไง เฮา ว่า ทอม สิ ตรา รัตนสุก เฮา เน เต้า สุด. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino Gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. เก เน ว่า เน เก กง สังฆา นี่ ว่า อัน เน ไม ปก คาถา เน ไม เก กง สังฆา เจ้า ยหันตา มัน ไน เส ลือ สิ ว่า สุ เน. นี่ เก อัน กอกอย สิ ปอง โสดาบัน สกทาคาม อนาคาม แล้ว โฮม กอกอย สิ อยู่ ยอง ว่า เน เมอ คาถา ต่างอัน ไม ลุย สิเน. ไง คาถา รัตนสุก ไม เก นำ ไม เน เนอ ไม โอมน ไง ลือ ลือ สิ สิเน ว่า สุ ไง, ปุตตะกา เมตตากา เขา ไม เน. คาถา เน ไม เก ปอง กง สังฆา เน เนอ. สังฆา เน เจ้า สังฆา อริยสังฆา เก เจ้า โสดาบัน สกทาคาม อนาคาม ยหันตา เนอ. สังฆา อะเมอ ไม เจ้า ยหันตา ปะ เป็น เจ้า ยหันตา สังฆา อะเมอ ไม เส ไง คาถา เน ว่า สุ เน. เก เน ว่า เน เก ye suppayuttā manasā daḷhena. Suppayuttā เน นี นี สิ กำ เกียง เยา ยอ ว่า เขา เจ้า เก ศีลธรรม เน ลง ปงลง ละ อัน เต พี เต เป เน เมียง สิเน. Manasā daḷhena เน เจอ เน ว่า เคิง ยอ กำ ยอ, เจอ เน แข็ง ยอ เน, เจอ เน แข็ง ยอ เน แล้ว โบ ก็เบอ กิเลสา สิ อัน ตะเนง ตะคอน เน เมียง สิเน. อะเมอ ไม ว่า สมาธิ ของ เขา เน อัม ยอ เน สิเน. อัน ไน เก สมาธิ ไม สิเน ว่า ไง เฮา ว่า ยอ เน พระ ไง ใน มา สมาธิ เก เคิง ยอ เน อัน ไน ละ สิเน ไง ว่า สุ. Manasā daḷhena หลก มัน เน ก็ ละ เคิง ยอ กำ ยอ เน สิเน, อัน ตะลง บ่ ตะตก บ่ เน เมียง ยอ เน. เจ้า ยหันตา เน ไม ว่า สุ ไง. Nikkāmino Gotamasāsanamhi. โคตมะ ศาสนา เน ศาสนา โคตมะ พระเป็นเจ้า ไม เขา เจ้า เก nikkāmino เน หลก กิเลสา เน เขา หลอด ยอ ปูน ยอ เน สิเน. สังสารา เน ทุกขา เน ขะ ปูน ขะ หลอด นี่ เก กิเลสา เน ว่า ปูน เน หนทาง เน, กิเลสา เน มะ หมด สิ สังสารา ทุกขา เน หมด ยอ เน เฮา หลือ ว่า มะ เป็น. ก็เบอ มา nikkāmino Gotamasāsanamhi เจ้า ยหันตา เขา ไน สิเน กิเลสา นี่ ว่า เน นี นี สิ ปูน หลอด เน. ก็เบอ มา เจ้า ยหันตา เขา ไม อัน คาถา เน ว่า สุ. เจ้า โสดาบัน เขา กิเลสา เกิด, สกทาคาม เขา เกิด, อนาคาม เขา เกิด. ไง ยหันตา นี่ เก ปงลง ละ ตัณหา หมด ก็ สิเน. ไง โสดาบัน สกทาคาม อนาคาม เขา เก ตัณหา เกิด สุ สิเน. Nikkāmino Gotamasāsanamhi, ศาสนา พระเป็นเจ้า มา ไน นำ ไง สิ เป็น ยหันตา สิ ปูน หลอด เป็น. ศาสนา ต่างอัน ไว เมียง สิเน, คริสตาน เขา ฮินดู มุสลิม เขา เมียง สิเน. เฮา พุทธภาษา มา ไน เส ยัง เน, มัคคัง แปด ปา เน ยัง, วิปัสสนา เน ยัง, เฮา มา ไน เส ยัง. ก็เบอ มา เฮา มา ไน สิเน ขะ ปูน ขะ หลอด เก เฮา มา ไน สิเน ปูน เป็น. Nikkāmino Gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha. เขา เจ้า เน pattipattā. Patti นี่ เก อัน ทก เทิง เน ไม เทิง เยา ยอ เน. อัน ทก เทิง นี่ ว่า เก อรหัตตมัค อรหัตตโผ เน สิเน ว่า เน อรหัตตโผ อรหัตตผละ เน อะมา ไม กา มา เทิง เน เฮา อัน เทิง เน ทุก ไบ โบ สิเน. อา กา มา ไม เทิง เน อะมา ไม เทิง เก สิเน สุด ทาง ทาง ที่ เน เฮา ว่า เป็น. อัน ทก เทิง ทก เถ เทิง เถ ทก เทิง เน อะมา ไม เส ว่า te pattipattā อัน ทก เทิง เน มัน ก็ เทิง เยา ยอ เน. Amataṃ vigayha. อมตะ นี่ เก, มตะ นี่ เก อัน ตาง ตาย, อมตะ นี่ อัน ตาย เมียง อัน นิพพาน เข้มซา นั้น สิ ว่า เน. อัน นิพพาน ไม เย อัน ตะ สันธิ บ่ เมียง, อัน ตะ เฒ่า ตะ เจ็บ ตะ ตาย ก็ เมียง. ก็เบอ มา อรหัตตผละ นี่ ไน เอา เก มัน เก เน นิพพาน เน ไน นี่ ว่า นี่ เก. ปงลง ละ หมด เอา สิเน ขันธา เน. เจ้า โสดาบัน สกทาคาม อนาคาม เขา เก ขันธา เน อัน ตะ ไน บ่ ยัง สุ, ตัณหา เน เกิด สุ เก เขา เก ตะ ว่า ปัน บ่ สุ สิเน, ตะ ว่า สันธิ บ่. ยหันตา เก ละ หมด ก็ สิเน. Amataṃ vigayha. นิพพาน เน จู กาน ไป ตาย ก็ ละ ไน เอา มุน อรหัตตผละ สมาบัติ เน, อรหัตตมัค เน ไน เก อรหัตตผละ อรหัตตโผ เน ไน เยา เอา มุน อรหัตตโผ เน เขา เจ้า นิพพาน เข้มซา มา แล้ว ก็ นั่ง สิ สมาธิ นั่ง สิ เจ็ม เอา เป็น ฮู้ เอา เป็น หัน เอา เป็น สิ. ลก อายง สิเน นะ, ลก อายง เอา สมาธิ เอา ญาณ เน สิ เขา เจ้า เจ็ม เอา หัน เอา. เฮา ก็ ไง ฮู ตา นับ เก นะ ลก อายง เฮา ปะ เจ้า หัน เฮือน หัน เย หัน เม หัน ลูก หัน เอา เป็น กัน สิเน. เขา เอา มุน ผละ สมาธิ เน เขา สิ นั่ง สิ หัน เอา เป็น สิ เจ็ม เอา เป็น สิ. Pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Laddhā mudhā เขา เจ้า นิพพาน เข้มซา ไน เน กะสัง ก็ อัน ဢႃရမ် ꩫီꩫီ ꩬီ ꩫႆ ကꩫ် ꩬꩫေ ꩡင်ကေႃ ဢꩫ် တူဝ် မူတ် မဵင် ꩬꩫေ၊ ငိုꩫ်းၵမ်း တူဝ် မူတ် မဵင် ꩬီ ꩫႆ ကꩫ် ꩫမ် ꩬꩫေ၊ ꩫႆ ကꩫ် ꩫေ ဝႃꩬီ ꩡၢႆ ဝႃꩬီ ꩡၢႆ ꩬꩫေ၊ ꩫႆ ꩫီဝၢꩫ် ကွꩫ် ꩫႃ ဢႆ ꩬီ ငိုꩫ်းၵမ်း ဢꩫ် တူဝ်ꩭဝ်း ꩬီ ဢꩫ် တူဝ် မူတ် ꩬီ နိဗ္ဗာန် ꩫႆ ꩡဝ် ꩫီꩫီ ပုꩫ် ၸြႃးꩡဝ် လႃ ဢႃရမ် ꩬီ ꩫႆ ကꩫ် ꩫမ်။ ပတိပ လဒ္ဓါ မုဓာ နိဗ္ဗုတိံ၊ နိဗ္ဗုတိ နိဗ္ဗာန် ၵျၢမ်းꩬႃ ꩫေ၊ နိဗ္ဗာန် ၵျၢမ်းꩬႃ ꩫေ ꩫီကေ ꩫေ ဢꩫ် ꩬုတ်တၢင်း တၢင်းတီ အရဟတ္တဖလ နိဗ္ဗာန် ဢꩫ် မꩫ်း ꩬေဝႃ ꩫီကေ ကꩫႃ။ ဢမိူဝ်ကေႃ နိဗ္ဗာန် ယင် ꩬꩫေ ꩭဝ်း ဝႃ တွင် ဢၵိင် ꩫေ မႆ ဢၵိင် ထွမ် တြႃး ꩬီ ꩭဝ်း ꩫမ် ၵၢမ်း ၸြႃးပဵꩫ်ꩡဝ် ꩫီ ထွမ်ဢဝ် ငိꩫ်းဢဝ် ꩬုကေ ꩫႆ ꩡႂ်ꩭဝ်း ꩫေ ꩫႅမ် ꩬုကေ ꩫေ။ ကိလေသာ ꩫေ မႃးဢွက် ꩬꩫေ၊ ရာဂ၊ ဒေါသ၊ မောဟ၊ မာန၊ ဒိဋ္ဌိ၊ ဝိစိကိစ္ဆာ၊ ထိန၊ ဥဒ္ဓစ္စ၊ အဟိရိက၊ အနောတ္တပ္ပ ꩫီ လွင် ကိလေသာ 10 ၸꩫ်း ကꩫႃ ꩡႂ်ꩭဝ်း မႆ မႃးဢွက် ꩬꩫေ။ ꩫီကေ ဢꩫေ မႆ ဝႃ တဒင်္ဂ နိဗ္ဗာန်၊ နိဗ္ဗာန် ၵျၢမ်းꩬႃ တဒင်္ဂ နိဿရဏ။ ဢၵိင် ꩫေ မꩫ်း ကေႃ ꩭဝ်း နိဗ္ဗာန် ၵျၢမ်းꩬႃ ꩫေ ꩫႆ ꩬု ꩬꩫေ၊ နိဗ္ဗာန် ၵျၢမ်းꩬႃ ꩫေ ဢꩫ်ꩫိူတ် ဢꩫ်မႆ ꩫေ မဵင် ကတ်းယဵꩫ် ၵျၢမ်းꩬႃ ꩫေ ꩡႂ်ꩭဝ်း မႆ ယဵꩫ် ꩬု ꩬꩫေ။ ꩫူဝ် ဢꩫေ ꩫႆ တဒင်္ဂ ꩫႆ ကိမ်ဝွꩫ် ꩫႆ ꩬꩫေ။ ငႆ တြႃး ꩫေ ယဝ်ကေ လႃ ꩡႂ် ꩫေ ဢွပ် ၸꩫ်းလိုင် ကေ ဢꩫ် နိဗ္ဗာန် မꩭၢႆ ꩬꩫေ ꩭဝ်း ဢမိူဝ် နိဗ္ဗာန် မꩫ်းမꩫ်း ꩫေ ဝႃ ပႆ ပဵꩫ် ꩬꩫေ၊ ꩫူဝ် ဢၵိင်လိုင် မႆ ကတ်းယဵꩫ် ꩬꩫေ ဢမိူဝ် မႆ နိဗ္ဗာန် တီကတ်း တီယဵꩫ်။ ယဝ်ကေ ꩡဝ် ပၢꩫ် ꩫႆ လောကီဈာန် ꩭဝ်း ရူပဈာန် အရူပဈာန် ၸကႆ လောကီဈာန် ꩫႆ ၵဝ် ကေႃ လႃ ဢဝ် ꩭႅင်းꩭႅင်း ꩬီ ကိလေသာ လွႆ တိက်ဝႆ ꩬꩫေ ပဵꩫ် ꩬꩫေ ၵဝ် မေႃ ꩬꩫေ။ ရာဂ၊ ဒေါသ၊ မောဟ ꩫေ ꩭဝ်း ဢမႃ မႆ ကေ ဝႃ ဝိက္ခမ္ဘန၊ ဝိက္ခမ္ဘန ဢဝ် ꩭႅင်းꩭႅင်း ꩬီ ၵဝ် ဢဝ်ကႆ ဢဝ်ပဵꩫ် ငိူက် ဢဝ်ပဵꩫ် ꩬꩫေ ကိလေသာ လၢဝ် မႆ မေႃ တင်ကႃ ꩬꩫေ။ ၵဝ် မႆ ကိလေသာ လၢဝ် ꩫေ ဢမိူဝ် ကေႃ လႃ ကတ်းယဵꩫ် ၵျၢမ်းꩬႃ ꩫေ နိဗ္ဗာန် ၸꩫ်းလိုင် ꩫေ ကေႃ ဢမိူဝ် ကေႃ လႃ ဢမ်ပႆ မꩫ် ဢမ်ပႆ တဵင် ꩬꩫေ။ ယဝ်ကေ မဂ် တြႃး ꩫေ ꩫႆ ကေ မိူဝ်မိူဝ် ကေ သမုစ္ဆေဒ ပူင်လူင် လႃ ဢဝ် ကတ်းယဵꩫ်။ မဂ် တြႃး ꩫေ ꩫႆ ꩭဝ်း ကႃ ကေ ဢလိုင် ယဝ် ဢလိုင်၊ ဢလိုင် ယဝ် ဢလိုင် ကေ ကိလေသာ လၢဝ် မင်ကႃ မိူဝ် ကေ ဢꩫ် ပူင်လူင် လႃ ꩫႆ လီလီ က ꩬꩫေ ယဵꩫ် လီလီ က။ သမုစ္ဆေဒ ပဋိပဿဒ္ဓိ ꩫီ မဂ် တြႃး ꩫႆ ယဝ်ꩬီ တင်ကႃ မႆ လႃ ဖိုလ် တြႃး ꩫေ ဖလ ꩫေ ꩫႆ ယဝ်ကေ မိူဝ်မိူဝ် ကေ လႃ ကတ်းယဵꩫ် လီလီ ယဝ် ဢမိူဝ်ကေ။ ယဝ်ကေ နိဿရဏ ꩫေ နိဗ္ဗာန် ဢမိူဝ်ကေ လႃ ꩡဝ် ပဵꩫ် ရဟန္တာ ꩬီ တၢႆ ꩬီ ပူင်လူင် လႃ ဢꩫ် တ ꩬꩫ်ထေ မိူဝ် မဵင် ပူင်လူင် လႃ မူတ် ယဝ်။ ဇာတိ၊ ဇရာ၊ ဗျာဓိ၊ မရဏ ဢမိူဝ်ကေ နိဿရဏ နိဗ္ဗာန် ꩫေ ဢမိူဝ် ဢꩫေ ကေ last ꩫေ။ ငႆ ꩬီ ꩭꩫ် ပိူဝ် ꩭꩫ် မꩫ်း ယင် ဢမႃ မႆ ꩡဝ် ရဟန္တာ ဢꩫေ ကေႃ လဒ္ဓါ မုဓာ နိဗ္ဗုတိံ ဘုဉ္ဇမာနာ၊ ဣဒမ္ပိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ။ ꩡဝ် သံဃာ မႆ ꩡဝ် ရဟန္တာ ဢꩫေ ကေႃ နိဗ္ဗာန် ꩫေ ꩫႆ လီလီ ယဝ် ꩫေ၊ ဢꩫ် တ ပꩫ် မႃး သံသရာ မႆ မဵင် ယဝ် ꩫေ ဝႃ။ သံဃာ ကုင် ဢꩫေ ကေႃ ကုင် ဢꩫ် ယင် တေတေ ဢꩫ် ၵၢမ်း မꩫ် ငႆ ဝႃ ꩫေ ကေႃ ဢꩫ် ꩡိူဝ် မꩫ်မꩫ် ꩫမ်။ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ကွပ်ပိူဝ် ယဝ် လေ မုꩫ် ၸုင်း ကုင် ဝစီသစ္စာ ၵၢမ်းမꩫ် ဢꩫေ တꩫ် ꩬီ ꩬူꩡဝ် ပုရ က မီတ က တင်းလူင် တူဝ်မိူင်း ၵျၢမ်းꩬႃ ကျီးပွႃး ကꩫ် ကတ ꩫေ ꩬီ ဢꩫေ ၵိင် ꩬႃ ၸြႃးပဵꩫ်ꩡဝ် ꩡဝ် အာနန္ဒာ မႆ ꩬွꩫ် ꩭႂ် ဢပိူဝ် ၸီၸီ တမ် အန္တရာယ် လဝ် ဢပိူဝ် ငူး ငႃး ၸႃ ကႆ က ꩫေ ဢဝ် မုꩫ် ကုင် ၸြႃး တြႃး သံဃာ ꩬီ ꩬွꩫ် ꩭႂ် ၵႆ ꩭႂ် က ဢမိူဝ် မႆ ꩡဝ် အာနန္ဒာ ရတနသုတ် ꩫေ ယူ ꩬီ ꩭူဝ် ꩬီ ꩫမ် မေတ္တာ ꩫမ် သစ္စာ ꩫေ ပေႃး ꩭႂ် ꩡဝ်မꩫ်း ဝေသာလီ ꩭူဝ် မႆ တမိူဝ် မႆ က ပꩫ် ꩬီ ပေႃး ꩭႂ် က ၸီ ဢꩫ် ၸီꩫေ ၸီ ဢꩫ် မꩫီ မꩫမ် ၸီ ဢꩫ် မိစ္ဆာဒိဋ္ဌိ တမိူင်း ကေႃ ၵႃ မႃး ပဵꩫ် ꩫေ ပၢႆ ဢွက် ကႃ ကꩫမ်။ ကူꩫ်း ꩭဝ်း ကေႃ ꩫႆ ၵျၢမ်းꩬႃ ကျီးပွႃး ကꩫမ် ꩫေ ꩬီ ဝႃ ကွပ်ပိူဝ် မႃး ꩫႆ ကေႃ ၵိင် ꩭဵတ် လွင် ꩫီ မင်္ဂလာ ꩫေ မႆ ꩬူꩡဝ် ပုရ က မီတ က တင်းလူင် ငႆ ဝႃ ꩫေ ကုင် ၸြႃး ꩫေ ꩭူꩬီ ပဵꩫ်၊ ကုင် တြႃး ꩫေ ꩭူꩬီ ပဵꩫ်၊ ကုင် တြႃး မ သမာဓိ ꩭူꩬီ ပဵꩫ်၊ ကုင် သံဃာ မႆ ကေႃ ကုင် ဢꩫ် ၵဵꩫ် ဢမ် အရဟန္တာ အရဟတ္တမဂ် ဖိုလ် ꩡဝ် ပေႃး ပဵꩫ် ရဟန္တာ ꩫေ ကုင် မꩫ်းꩡဝ် ကေႃ ꩭူꩬီ ပဵꩫ်။ ꩬူꩡဝ် ထွမ်ဢဝ် ငိꩫ်းဢဝ် ꩬီ ဢမႃ ꩭဝ်း ၵႃꩡဝ် ꩬီ ꩭမ်ပိူဝ် ꩭမ်မꩫ်း ကူမိုဝ် ကူဝꩫ်း ꩫေ ၸြႃး တြႃး သံဃာ ရတနာ ꩬၢမ် ꩭႂ်ꩫႆ ပိုင် ဢိင် ꩭႂ်ꩫႆ ပႆ ဝႆ ꩬီ ၵိုဝ်း ဢဝ် ဒါန၊ သီလ၊ ဘာဝနာ လွင် ကုသိုလ် တင်း ꩫီ လဝ် မိူဝ်ကေ မိူဝ်ကၢင် မလိုမ်း မလိုမ်း ꩬီ ကူမိုဝ် ကူဝꩫ်း ꩫေ ꩭႂ်ꩫႆ လူဢဝ် တၢꩫ်းဢဝ် ၵမ်ꩬိꩫ် ကမ် တင်း ဘာဝနာ ကျီးပျၢမ် ꩬီ တင်း မဂ္ဂင် 8 ပႃး ကမ်ဢဝ် ကျင်ဢဝ်၊ ဇာတိ၊ ဇရာ၊ ဗျာဓိ၊ မရဏ တၢင်းထဝ် တၢင်းꩡဵပ် တၢင်းတၢႆ ꩫေ ꩭမ်ပိူဝ် ꩭမ်မꩫ်း ꩭႂ်ꩫႆ ပူꩫ်လွတ် ကꩫ် ကတ။ ဣစ္ဆိတံ ပတ္ထိတံ တုမှံ ခိပ္ပမေဝ သမိဇ္ဈတု၊ သဗ္ဗေ ပူရေန္တု သင်္ကပ္ပါ၊ စန္ဒော ပန္နရသော ယထာ။